บอสโจลั่น อุ๋งอิ๋งต้องร้องเพลงนี้ให้ได้ เหตุการณ์มันเป็นมาเป็นไปจั่งใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ ทางพุ้นฝนตกบ่น้อ ส่วนทางพี้ สามมื้อสามคืนมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังโปรยปราย เบิ่งแยงสุขภาพกันเด้อครับเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลง เบิ่งแยงสุขภาพกัน ในช่วงนี้หลายหม่องหลายบ่อน ฝนเหียฝนห้อย คือจั่งทางก้ำเมืองอุดรนี่แหละครับพี่น้อง หันมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บอสโจมื้อคืน พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ผู้ใดได้เข้าเบิ่งไลฟ์สดทางช่องต่อต่อ พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ผมเชื่อได้เลยว่า ลุ้นกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในการฮ้องเพลง เพลงที่พ่อโจเลือก เลือกเพราะหยังครับ หนึ่ง มันเข้าร่องเสียงกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถ้าร้องเพลงนี้ได้ เพลงอื่นๆ มันก็ง่ายขึ้น เพลงหยังครับ เพลงฮักอ้ายหลายอีหลี นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศเนาะ ในการไลฟ์สด ทั้งพ่อทั้งลูก เนื่องจากว่าบอสโจก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาโดน แม่นหยังจั่งฮับเอาหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็ย้อนเนื้อเสียงครับ มักเสียงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มันมีมนต์ มันมีเสน่ห์ มันมีลูกพิเศษอยู่ในตัว ถ้าร้องเพลงนี้ได้ พี่น้องสังเกต หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงเศร้า เพลงโศก กินใจ บ่ได้ว่าเสียงม่วนเสียงยิน แต่ว่าเสียงมีเสน่ห์ ถ้าเสียงม่วน เสียงถูกต้องอักขรงอักขระ ไปพุ้นครับ ไปรายการชิงช้าสวรรค์ แต่เสียงที่มีเสน่ห์ ให้หันมาฟังหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอาใจซอยครับ เชื่อได้เลยว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งต้องทำได้ บทเพลงนี้ถือว่ามันเข้าร่องเสียงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถ้าร้องเพลงนี้ได้ ถือว่าผ่านไปอีกโจทย์หนึ่ง สิ่งที่บอสโจต้องการคือหยังครับ คือเค้นเอาความสามารถของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาอีก เนื่องจากว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงหลบเสียงบ่ทันเป็น ใส่เต็มๆ อย่างเดียว อีกอย่างเนื้อร้องมันก็ยังบ่เข้า มันยังบ่เข้าปาก ปิดฤดูกาล พี่น้องก็สิได้เบิ่งเมดเลย์แบบยาวๆ เป็นกลอนลำเนาะ ของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อกุมปิดเมื่อตะกี้นี่ เฮาก็สิได้เห็นว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเมดเลย์ของทางแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพร ถือว่าถูกอกถูกใจมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ผมคิดว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร่องเสียงนี่มาทางหมอร้องหมอลำ ถ้าได้ร้องหมอร้องหมอลำ มันสิสร้างความสุข สร้างความม่วนซื่นให้กับผู้เฒ่าผู้โถขึ้นอีกหลาย อย่างบอสโจลาวต้องการล่ะ ถ้า ผู้เฒ่าได้ยินเพลงนี้ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้นี่ ผมเชื่อได้เลยว่า ได้ใจไปเต็มๆ เพราะเสียงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเสียงร้องเสียงลำอยู่แล้ว เป็นเสียงหมอลำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหลายครั้งหลายเทื่อเฮาสิได้เห็นร้องไปทางอินดี้ เพราะต้องเอาใจวัยรุ่น ถือว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ไปร้องได้หลากหลายแนว แต่สิ่งที่พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำเรียกร้องนั่นก็คือ อยากให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งฮ้องทางด้านหมอร้องหมอลำหลายๆ เพราะเป็นวงหมอลำ นี่แหละครับ สิ่งที่บอสโจต้องการ บังคับแกมขอร้อง ผู้ฝึกผู้ใดครับ ผู้ที่ควบคุมนั่นคือแม่น้อย เฮาเห็นหลายครั้งหลายเทื่อครับ แม่น้อยเด้ครับ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการร้องการลำของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ร้องเพลงนี้บ่ เพราะว่าหยังครับ แม่น้อยเป็นคนชอบฟังหมอลำอยู่แล้ว บ่แม่นแม่น้อยร้องเสียงบ่ดีเด้ ลาวร้องเสียงดีเด้ แต่เพียงแต่ว่าลาวบ่ค่อยได้ร้อง บ่ค่อยได้ออกสื่อ ในการจับจังหวะ ในการจับทำนอง ในการสื่อสารอารมณ์นี่ ลาวเฮ็ดได้ นี่ล่ะคือสิ่งที่มันยังขาด ขาดสิ่งที่บอสโจต้องการ ต้องร้องเพลงนี้ให้ได้ ถ้าได้มันสิได้ใจแฟนคลับ FC ไปอีกระดับหนึ่ง เพราะตอนนี้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ยังบ่ทันได้เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้เนื้อ ยังบ่ทันได้จังหวะทำนองที่แม่นยำ เมโลดี้ยังบ่เข้าร่องเข้ารอย เพราะว่ายังใส่เสียงยังบ่ทันเป็น หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนลักษณะคล้ายคลึงกันกับบอสโจ คือเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดให้มันได้ ถ้าเฮ็ดบ่สุดบ่ยอม การร้องเพลงก็เฉกเช่นเดียวกัน บอสโจได้บอกเอาไว้ตั้งแต่พุ้น เข้ามาในวงการใหม่ๆ ดาวจรัสฟ้า เทื่อแรกหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขอบ่เอา แต่พ่อบอกว่าต้องร้องให้มันได้ ถ้ามันได้แล้วมันสิเป็นหยังครับ สิ่งอื่นๆ มันก็ง่ายขึ้นไปในตนในโตของมัน ลุ้นครับ ปิดฤดูกาลนี้เฮาสิได้ยินเพลงนี้หรือบ่ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเทิงเวทีหรือไม่ อย่างไร ติดตามตอนต่อไป เอาใจซอยครับ ใกล้ๆ เลยนี่ก็คือคมชัดลึก บอสโจได้เว้าออกมาแล้วครับว่าไปแน่นอน เพราะว่าทางด้านคมชัดลึกเพิ่นเชิญมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงเป็นหวัดเป็นไอ เอา ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม